का रे छोरे, पापा के काई घूमे रो? स्कूल जा नी? स्कूल जाऊं के नी, थाके के काम है? का रे, बोलता नी आवे के तो? मनका में ओछो बोले के। अरे कई बात कोनी यार, छोटो बच्चो है यार। अरे स्कूल आने बोले नी गयो के आने घणियारी दस्त लागी री है। दस्त तो ई नाटक है वो, स्कूल जावा का आस्या हुंदा, यूं नाटका करी तो। ओ बा, नाटका नी कर लियो मु, थी ज्यादा होता मत वालो, दस्त लागी ली मु घणियारी। अरे काकसा, नाटक नी करी रियो, आसी लागी रियो। आको दन जाई रियो यो फर फर आको दन, शनिवार में। जो मन क्यो के नीमच ली जाऊं देखाने डॉक्टर के वहां, जो यां थाकी दुकान या उबो, मन क्यो मोटर आगा। जो बाई ने जाऊं नीमच मु पसे। अरे नीमच कई जाई रिया यार, कोई देसी उपचार कर लेता नी घरे। नी तो फिर गाम में कैसा करे डॉक्टर पे गोली लेन सही हो जातो। अरे लई ली गाम में गोरिया ने देसी उपचार कर लियो, तोई बंद नी वई री वा। ने पेट में वो ज्यादा दुखी रही नी, ने टट्टी आई री आको दन। तो मन के नीमच ली चालनो पड़ेगा। ओ पापा, मैं या दुकान पे नी बिस्कुट देवाड़ो ने। का रे नाना, तो टट्टी तो लागी री ने, कई बिस्कुट खा करे तू? अरे खाई लूंगा मु तो बिस्कुट, टट्टी लागे तो बिस्कुट नी खावे कई। का रे, मु करती तो लापसी खावड़ी लायो बार, ने फिर यहाँ बिस्कुट मांगो लागो। कोनी, वांची वो दादा दस्त लागी बिस्कुट ती आड़ी पड़ी, सी जावी पैकिंग नी खानो। का रे, दोई बाप बेटा ने राधेश्याम तीनी कई बाता करी रिया। अरे, कई बाता नी करी रिया है रूपचंद। अरे, इनको नानो है यो के, अने दस्त लागी दस्त। अरे नाना, आटो कसी चक्की को खायो के दस्ता लागी? का रे? ओ बा, ती मालो मजाक ताऊ ले ला। मु आटो कती भी चक्की को खाऊं, थाके के काम है। ती चुपचाप उबा लो के। नाना तो कई गो, नाना तो बटका भर जो है। अरे बा, बतला जलवा की बात कोनी, मु दस्ता लागी ये मालूम कोनी के हाल। आको धंधी ना दिमाग तलब तल्या ने। चाल तो उतला चाल मोटर आई वा, चाला नीमच आपी। हो, चालो, चालो, चाला नीमच चाला। हो।